Süla nieko mesa kemo süko mu nie nu mha kesuo bakecüko khaphrewa di, nie nu mene di, nie ruopfü kelalie kevi die lipie, nie nu zhü kewau lieliecie. U rhakelieu Jisu Khrista za nu, kenei se puo rüshütuo ler bakelie pete kelhou shüyawe. Thie Niepuu za kerüsuo kehou va kenieu, Niepuu die se vor uko va chüshüketuo, Ino Kezhakituo Belho, Associate Pastor, Baza nu ketshe tsali nepie zapu chüshü keba Seyievinuo Tsikha. Inoli Khonuo Belho Deacon kecha kechü uko mhatho chieko la mu siro kerüsuo nu khakeshüko la chashüketuo puo pesepie ba. Inoli Neithonuo Suohu mu Kethodie phrüshü, kepesikecü tei uko office assistant bu puotei selie, siro zapu tsali puo, Inoli Neilhouphrenuo Belho ki rünyülie di kepu tei balie di ciezü uko mhatho tsikelie chülietuo. Tsie zapu kenie mu kepesikecü tei süha bu kesia so di puotei selietuo. Kerieu nu Inoli Khonuo Belho Deacon bu uko mhatho chieko la siro kerüsuo nu mha khakeshüko la idi theja chashütuo. Süsiu Inoli Neithonuo Suohu bu Kethodie phrüshülie, mu uko office assistant Keneihe Khonuo bu kepesikecü tei selie. Ituo, uko kether di share selie vite. Keze kenyü rheilie di kecha chülie di we shiro. Hieko peteko pethe pelhoukeshüu, mu hieko rügor kheseketuo hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova n pezie we. N kekhrie ngukemezhie pie hieko tsü, hieko bu la vor di teicie nie kesa puo pra lakelie hako ha la rei kethezie pie n tsüya. A Niepuu hieko kevi keko la vor di teisozha hako rei tsolie mo we. Derei no hieko khrie hieko ngumezhie di, hieko mia puo kecü rügor khesetuo. Hieko ze la vor di, hieko bu teisozha kezevi, kerüsuo teisozha hako rei tso lakelieko la Niepuu n pezie. Ngukemezhie pie nuonuoko tsükeshüko la rei Niepuu n pezie. No teisonhie kelhou nu sürho sürhei rei pie hieko ketsüko la rei Niepuu n pezie. A Niepuu, no hieko khrie hieko ngumezhie di, Niepuu Jihova, hieko voketa teicieko nu. A Niepuu, hieko mha kekra nu, Niepuu Jihova mhodzü nu chüdi chütsolie kemo kekra rei nei tuote we, derei Niepuu Jisu, no süko peteko nunu rei hieko mia puo kecü rügor khela se tuo di, hieko bu la vor di teicie kesa puo pra lakelie hau hanu, Niepuu hieko bu voketa teicieko mhie ta mo di, hieko bu teicie kesa ngukelie hanu theja kesa se di, kenei ketho se di, Niepuu zapu kelhou nu, Niepuu mia puo puo kecü lhou pevi pie n zapu chüshüketuo la no ngumezhie di, ciezü puotei hanu shierei no tsapie nuonuoko teizie puotei hau hanu ler di, n kerüsuo nu keze di kepekro keba peteko rei Niepuu no tsapie tsüshükelieu chüliecie. No n kehou rei khrie vorkeshüko la Niepuu n pezie. No theja kevi pie hie kehou hau rei tsü vorkeshüko la Niepuu n pezie. A Niepuu Jihova, no thie hieko kethachümia rei khrie ngumezhie. Niepuu, puotei puo ma kere hieko ngulie shükemo peteko nunu Niepuu hieko bu ngulie di, tsolie di, Niepuu vor mhodzü nu ba we. No puotei hau hanu rei Niepuu hieko bu thie no hieko kekhrieko, no hieko ngukemezhieko, no hieko rüko se kevorko, rükra lashü, le kesa lashü, le kevi puotei hako rükha pie hie ketsüko la n pezie we. Hieko bu Niepuu ruopfü kelhou nu shierei hieko bu teicie puo, Niepuu, vo keta teiko nu hieko vo khrüva vo la zo shierei, hieko bu teicie kesa hau nu we, Niepuu, hieko bu ruopfü kelhou nu rei, phi hieko rei Niepuu, hie sa sülie kevi, Niepuu no tsapie hieko tsücie. A Niepuu, n pezie we, no ciezü ha rei Niepuu, nuonuoko, ciezü, n mengu di n phi nu keler peteko rei Niepuu no tsapie mia puo kecü rütsüshücie. Hieko bu ciezü tei hau hanu, mhatho chie kekreikedi chülie voketuo peteko nu, no hieko donu tha di, hieko mia puo puo kecü kekhro kekuo chüliecie. Tsapie se di thie hie nuopfü baza se kebapfü rei tsüshü, mhaphruo kevi pie u tsüshü di u bu, puotei peteko nu hieko tashü bayakezha hako peteko la Niepuu n pezie, siro ciezü puotei hau hanu, o Niepuu nuonuoko ketho kerhei die phrüshüketuo n thuo tsapie n thuo nu shierei tsüshü n die puo ma rei mu puo kekuo kenei di zo kecü la u bu phrükeshü geinu rei theja ngulie, siro kerünyüko bu nu rei theja ngulie kevi Niepuu no tsapie tsüshükelieu chüliecie. Niepuu siro thie hie nuonuoko puo ketshe tsali nu rei n zapu chüshütuo di dozü pfü vor mhodzü nu be, Niepuu no n thuo uko pfheko rei Niepuu mesa mezhüshücie, uko thie uko pelekeshü kemhie di, uko meseu nu uko nei sie di thie zapu chüshü di, n nuonuoko rüchüliekezha hako la rei Niepuu n pezie, ketshe tsali nunu Niepuu n nuonuoko kenei ngulieyakezha hako la rei Niepuu n pezie we. Ciezü puotei hau hanu hieko associate pastor kezha ketuo shierei Niepuu no tsapie puo tsüshülie. Puo bu voketa teiko nu rei n zapu chü di thedza ngulie vorashü kemhie di ciezü ha rei puo dozü seketuo peteko mho gei Niepuu no tsashü di, puo die geinu Niepuu n nuonuoko miapuo kecü rüchü kesa lakelieu chüliecie. A Niepuu n pezie we, Niepuu siro n nuonuoko bavüdo hau hanu ler di Niepuu keze di n zapu ke chü keba tei hau hanu, no tsapie miapuo kecü tsüshücie, no hieko donu tha di, hieko miapuo kecü rüchü kesa lashücie. Niepuu, hieko bu nu rei Niepuu, bavüdo hau hanu thenu kekha khrüpie n die puo ma kerieko rei rünyülie kevi Niepuu no tsapie hieko miapuo kecü tsüshükelieu chüliecie. A Niepuu n pezie, ciezü hieko mhatho therie nu thela ketso n bu se n medo kevi kemhie chülie nu di, hie kevi kekuo puorei tuo kemo la hie n ki süko rei se di hie ki n ki hie mezhie meloya, siro ciezü n nuonuoko puotei hau hanu, Niepuu n ze di mha kengu kerhie kecü hau hanu nuonuoko se ler di n ze mha kengu kerhie kecü hanu khakeshü peteko mho gei rei Niepuu no tsapie tsüshücie, kenei rei chü penei pekra pie tsüshücie, no thie mha peteko rei phrü zapie hieko tsü, hieko Niepuu no mha kekra khapie hieko tsü rei hieko n za nu khakeshü nu, hie Niepuu hieko tsa merhie taya mo ki shi derei Niepuu hieko bu shi ketau monyü n la nu ngulie kecü le di Niepuu khakeshü nu mephro mephoe di khashülieketuo la, no ciezü puotei hanu shierei n nuonuoko u nei di, hei n ze mha kengu kerhie kecü nu khakeshü peteko mho gei rei tsashücie. Huomia Niepuu a kemhie di le tsi le tsolie mo di tuota zo shierei no tsapie süko rei tsü di u bu nu rei vorketuo di sozhako nu khakeshü nu mephro mephoe di se vor n ze di mha kengu kerhielie kevi n bu tsapie keler peteko rei tsüshü mu khakeshü peteko mho gei n bu tsashü nu di mhako peteko se di Jisu za nu chate we. Amen. Galatiako thuthe 5, khusoku 22 nunu 26. Derei Ruopfü siro kekhrie, u neikecü, kezekevi, sügei sühiekecü, mia ngukemezhie, vikecü, kedietho, menekecü, mu u kethe kerekecü, thezho puorei mha hako kepetsu jü. Ciu kehoupuorei Jisu vie chüketako chü phu mu süko, sü rüya menguko sapie krus geinu guwate. We Ruopfüu la rheituoya liro Ruopfüu chatha nu tuolie khe. Weko methuo di huoniehuo nei kemo chü mia bu u ki vi nyü mo idi huoniehuo ngu u ro molie khe. Jisu Khrista u rhakelieu za nu nieko kelhou shüya. Mhaca pengou se di kepesishütuo. Missionary chükeba Eno Ningutso mu Eli Jiesekhonuo Metsülho uko Doshü zha 13 nhie uko mhatho nu la votaketuo pesishüya. Süsie missionary kesa parkelie Eli Lelievinuo, Eli Jiesevizo Kesiezhie nuopfü, mu Eli Zenisanuo, Eno Rükuonisa Chielie nuopfü unie rei Doshü zha 23 nhie Tezu nu voketuo la kenei se pesishü mu kecha nu u missionaryko la cha bacie kecü se nieko pete nu va penyüshüya. Mhaca kenieu, kemesa kiya chükelie, Eno mu Enoli Neiphrehou Dzüvichü, süsie Eno mu Enoli Neithokuo Khruomo, u kehou za nu kenei se uko kelhou shü mu zekelie se pesishüya. Tsiedo unie mia kenie vor Niepuu rüsuoliete mu tsie Eno mu Enoli Neithokuo Khruomo unie vor ba ro nie pezie rei sie thashücie di chaya. Vor tsolie mota meciete. Süsie tsie rei u kehou tsüphrü kemesa kiya chütuo kezhü, Vikesenuo, Eno Kicohuelie Khezhie nuopfü, Doshü zha 12 nhie keba 1 ki Dzüziezu Fellowship nunu kemesa kiya chütuo zhie. Süsie Kekhrielhoulie, Eno Sanilie Suokhrie nuo rei Doshü zha 12 nhie Visema Baptist Church Kohima nunu kemesa kiya chütuoya. Nie kecha nu zapu mhatho hako la cha ba nuya. Mhaca seu liro tithe mu donation receiptko pie kitie ba, süla nie za kebako bu nieya chüliecie kecü se pesishü. Mhaca diu, thenuko krotho Doshü zha 14 zatsi nhie kehou sede la taketuo pesishü, mu Enoli Kethosenuo Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo. Mhaca pengou, vorketuo Niepuu zha nhie kehou kerieu nu Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor bu Niepuu die se kezalashütuo, mu kehou kenieu nu Dr. Rukovilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo. Kecha nu mhatho hako la cha ba di pete vor theja ngulieketuo merüyawe. Nieko pezie. Kepesikeshü kemhie di, tsiezü uko kerüsuo kehou nu Niepuu die pie uko va chüshüketuo Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor puo bu share puotei seketa mhodzü zapu tsali puo Neilhouphrenuo Belho kinu rünyülie di kepu bu share puotei selie ituo. Uko thela nu pete keze mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo. A phi cha se petse phi nu rütsi di yotuo ta ru, kijü u mu a rüzhü ko, a se kewa ngulie te, a kro ki kekra jü ru, miapuorei a khrie mo shie, sütuo ki mha puo a ki pu, a nuo a n khrie vor zo. Thiedzü rei, thiedzü rei, a nuo a n khrie vor zo. A si pie kide a nei shi, a nuo a n khrie vor zo. Jakob, pele di puo ki vorlie, kerhei mu kejovakeshü, krus ki nu koko tseshü, mo kekhrie ru sine karo, thenu rei kedi shülie, mia rei puo pfhesi mota lho, a nuo a n khrie vor zo. Thiedzü rei, thiedzü rei, a nuo a n khrie vor zo, a si pie kide a nei shi, a nuo a n khrie vor zo. Niepuu kerüsuo nu kepekrokecü ki, ketse nu zapu kevi puo rünyükelie u rhie thorya. Ukezeko sikecü puo nu uko talakeshü la, Neilhouphrenuo, Keneisanuo, Kekuozelie uko peziewe. Tsiezü Niepuu zapu chüketuo dojü chükelie, our thanksgiving's due. Kethezie khakeshü, Niepuu pezie di pukeshü hako, hakoha chütsolie mo bate mo kishi ikecü puo nunu kezashütuo di dojü chülie. Luk thuthe 17 khuso 11 nunu Niepuu die huo phrüpie kezashü di Niepuu die keputuowe. Jisu n pa kechümia 10 chü pevikeshü. Siro Jisu Jerusalem nu vokezhü ki puo Samaria mu Galili unie terie nu vozhü. Sidi puo rüna nu le tse, n pa kechümia mia 10 puo ki vorzhü, mu uko kepetse nu tha, sitse uko siekhrie di sie, Jisu, Kepethau, hieko ngumezhieshücie, sita. Sitse puo uko ngushü di sie uko ki, nieko tuo vo di zievoko bu nieko mehowacie, sishü. Sidi uko tuo vozhü ru, uko kechü menelieta. Sükisü uko mia puo puo kechü menelieketa ngulie di melie puo rhie chü Kepenuopfü tshe di la vorta. Siro puo tsu Jisu phieki zerepfü zhülie di puo thezieta. Mu puo Samariamia puo. Sitse Jisu sie, mia 10 chü kemeneshü mo me? Siro mia thepfüko kira vota ga? Kiüdi chazoumia hau rübei sie kekreimia puorei la vor Ukepenuopfü tshe mota ga? Sita. Sidi puo süu ki, sielie di tuo votalie, n kepeleu thuo n chü kemenewate ho, sita. Niepuu die puo sa phrüpie kezashünyü. Johan thuthe 4 khuso 48 nu. Süla Jisu sie puo ki, nieko zasi mu u ngo mhathoko ngu zo kemo sie a peleya mo, sita. Johan leshü hau phrüpie kezakeshü liro Jisu teiki hamhie le ikecü nunu süu pushünyü kecü la phrüpie kezashüte. Phrüpie kezakeshü kemhie di Jisu teiki mia kekra Jisu siemedzituo, mu mia kekra puo u ngo mhatho chükeshü hakoha mehonyü kecü la puo siemedzituo. Sikecü la Jisue pukeshü, nieko a mha u ngo mhatho chükeshüko mehoketuo la rübei, a siepie tuo kezha ze, idi pukeshü ngulie. Ukoe Niepuu die rünyüketuo la puo siepie tuo mo. Die keviko pie u vie chülieketuo la, morei kelhou kesa puo lhoulieketuo kemerü hau ba di nu Jisu siemedzituo mokecü ngulie. Derei, Jisu siepie tuokecü, ukoe u ngo mhathoko mehoshünyükecü la puo siepie tuokezha themia kekra bakecü siliete. Themia kelhou mehoshü liro cüti nu rei mia kekra hamhie ba zokecü rei lelie zo. U ngo mhatho, mha rükrükecü kropuo mehonyükecü sie, ketho pie u vie chütuokecü letuo mo. Mha süra puo u ngo mhatho ho bate shi, süra u ngo mhatho chülie ba shi liro, ta sünu huo vokezhü themia kekra nyi. Derei ketholeshü hau pie u vie chülieketuo, Jisu Khrista pele di lhouketuo hau pie kenieu chüta, kecüu chütakecü themia kekra nyi we. Thiedzü rei Jisu teiki rei themia hamhie di lhou, cierei themia kekra hamhie di lhou ba zokecü ngulie. U ngo mhatho isü liro, ketholeshü hau rei u ngo mhatho puo zo, derei mia kekra hau rei phrülie mo. Jisu Khrista kijü nu lhou vor, phousemia pfü puo geinu lhou vor ikecü dze si, de sürei pelelie re morei pevie nyü mokecü nyi. Puo u la sieshü, rheila siete ho, kesia penyüliete ho kecü sürei u ngo mhatho puo. Derei uthuo u mhi pie u ngo mhatho kekrei huozhükecü themia kekra nyite we. Mu haikecü geinu, Niepuu ze kepero tuolie mokecü themia kekra bakecü ngulie. Jisu teiki n pa kechümia, mia 10 zo lho mecie, mia kekra ba mecie. Mu uko kelhouzho geinu, mu uko kimhie di Jisu ze kerüchü shi, mu kenuo tsatie kimhie di, uko tei kimhie di, uko Niepuu ze kepero lashü shikecü, kejütho nu u chathakelie huo se di kezashütuo. N pa kechü hau liro, Levimiako leshü nu phrü vo liro, kemerie sekecü kechü puotakecü lelie vi. Hamhie di thupie zhü, n pa kechümia bu nu, pfhemenei kerüha se morosuokecü thupie zhü di ngulie. U tsütha rei, nhanyha pfhü ba morosuokecü dze rei ngulie. Mu uko bu, mesa mo, mesa mo di uthuo siekhu di nu, pu hutuo morokesuo dze thupie zhü di ngulie we. Levimiako thuthe 13, khuso 45, 46 nu phrü vo ro, hauha ngu pevikuolietuo. 46 nu hamhie di thusa pie zhü, kechüu puo gei keba chie puoe mesa mo di batuo. Puoe mesa mo zo, puoe tsasie nu puo rübei di thechü puo nu lhoutuo idi n pa kechümia bu hamhie di lhou morosuokecü dze thupie ba. Levimiako thuthe 14, 1 nunu phrüsakelie ro, n pa kechümia bu hamhie di lhou morosuo, hamhie di zievomiako ze kekrotho morosuokecü pede di thusa pie kezhü ngulietuo. N pa kechü hauha se vor di nu kephouma ze kemedzü liro, pu rüse di nu, si rüse di kepuliekevi thakie puo sakecü ngulie. Jisu teiki n pa kechü hauha liro, leprosy hauha liro, kemerie sekecü kechü puota zo. Mia bu u thikecü, mia penuo volie lhokecü, mu u chü hauha kri partakecü ki ze di nu, rüli rüli nu keyie se u mo pete gei votayakezha kechü puo. Kephouma rei hamhiekecü kechü puo kecü, hazie se derei se di kemedzü di kepuliekevi puo. N pa kechü mhie di kephouma rei themia kelhou nu bata lerte mu, chü kemenelieketuo dorhü dodzüko chü mo liro, rüli rüli di nu themia hauha themiako pesiewayakezha, themia ze keka nu votayakezha ngulie. Luk thuthe 10 khuso 11 nunu 19 nu, n pa kechümia 10 dze thupie zhü di nguliete mu, themia n pa kechü hakoha, Jisu ki vorkecü, Jisu tuo vorkecü ki uko rei puo pfhü la vor di nu, siekhu di Jisu kieketha ngulie. Uko kelhou geinu mhapuo siliekevi puo sü, uko chü pevi lakeshü tei hanu, ukoe kelhou kesa puo lhoulie vitakezha we lelie vite. N pa kechü hauha kepu sie pu rei, kemerie sekecü, ba hurei Jisu teiki kemerie sekecü kechü puote. Mu chü kemenekelie theja vor uko tsokelie ki, ukoe kelhou kesa puo lhoulaliekevi theja vor uko tsotakezha ngulie. Mu mia pete zo vor di Jisu thezie lashü zorei sü u ngo motota zotuo, kekreilamonyü ukoe Niepuu thezie zokecü, ukoe, uko dze phrükeshü geinu siliete. Charles L. Brown ikecü puo, puoe mia thepfüko dze pukeshü hamhie di pushü, mia thepfüko kiüdi Jisu peziekecü nu, Jisu thezie lakecü nu vor mote ga. Charles L. Brown we themia mhale geinu, tsie kelhouzho geinu rei mu thiedzü kelhouzhoko phrü ba di nu, mhatsa kro puo se kezashü. Uko kiüdi nu, Jisu kepezie die pu la mote ga, Kepenuopfü thezie lakecü nu Jisu ki la vor mote ga idi mhatsa kro puo kezashü. Hamhie kecü kro puo kepushü we. Mia puo liro, n pa kechü hau puo gei menelieketa hauha, menelie ketho mo mo shikecü, pfhe sünyü kecü la vor motalie vi idi pu. Kekreimia puo liro, hauha mene tuoliete mo mo ga kecü, si sünyü kecü la, mu ba pechalie vi mo mo ga, menekelie hauha ba pechalie vi mo mo ga kecü, si sünyü kecü la, tsie mu tsie, Niepuu kethezie nu vor motalie vi idi pu. Mia puo liro, a kenuo nu Jisu theziewatuo ikecü, mhale sekecü la vor motalie vi idi pu. Kekreimia puo liro, a thiedzü leprosy chüya mo, n pa kechü hauha a gei tuoya mo zo le idi puo thuo sizhü puo pie, puo mhale puo nou le nu shülie di, kethezie nu Niepuu pfhü vor motakezha rei ngulie. Kekreimia puo liro, a n pa chüte derei puotei huo sie vi lalie zotuo zu, tsie morei kenuo vilie zotuo ikecü mhale se di nu, Niepuu theziekecü nu vorlie motakezha ngulie. Kekreimia puo liro, zievoko pezie tuo di tuo latakezha rei pu. Kekreimia puo liro, Jisu mo zorei, daru kesimia, mha kesimia kekra ba, sikecü la Jisu morei, kekreimia puo, a chü pevi shülie vi zo ikecü mhale se di nu, kethezie se Jisu ki vor motalie vi idi pu. Kekreimia puo liro, hadzü nu a n pa chü tuote mu vi kehie, vi kehie mimie lieta zhie zo, sikecü la kethezie se Niepuu tsübi la zo morei, Jisu ki la vor zo morei vi idi nu, sikecü puo le di nu, kethezie se Niepuu ki vor motakezha. Charles L. Brown we, puo thuo themia dze phrü ba di, themia mhaleko phrü ba di, hamhie kecü kro puo, themia mhale nu batalie vi, mu hakecü la nunu, mia thepfüko we, kethezie se Jisu ki la vor motalie vite idi thupie kezhü ngulie. Doctor Charles Baylis ikecü puo, pu lakeshü, mhanu, n pa kechü mia kerü hakoa mia puo mia puo kecü, ketso mu kelakecü puo chütuo liro, interview puo chütuo liro, uko kimhie di putuo ga idi nu, puoe, puo leshü puo nu thupie kezhü ngu lalie. Mia thepfüko liro, hamhie di kela di nhie. Ukoe, u ngo mhatho, uko chü vi votakezha, mesa partakezha hako, u ngo thorte le di nu hakoha, pu di nu, uko interview nu, sidi pu tuo nhie kecü puo, thupie zhü di ngulie. Derei mia puo liro, a Jisu ze kese, mu n pa chü keso horoshüyakezhau ze kese di nu a vilie te we idi Jisu zhapu di nu, puoe puo interview nu, Jisu zhapu chüshütuo kecü, Charles Baylis kecü puo be, puo nou le puo se di keza lakeshü ngulie we. Uko Ketholeshü nu phrükelie kemhie di, n pa kechü mia 10 chü pevishü. Mia thepfü Jisu kethezie pukecü ngulie mo. Kirapuo la vote shikecü dze thurei pie zhü mote. Derei mia puo Jisu theziekecü nu Jisu pfhü la vokelie ngu. Mu Niepuu theja pie ukecü, Niepuu ja pie ukecü, mu we kethezie khapie Niepuu kecü, hauha kemedzüshü liro. N pa kechü mia 10 se kedievi keshü thedze pukeshü hau nunu uko ngukelie. Uko zo shierei hamhie batalie vi kecü, kepelemia zorei hamhie bataliekevi nguliete. Thejau ngu kraliete, de kethezie khakeshü, tsa kuotayalie ha kecü rei u rüchü ba we. Rheikeba theja pie uko vie chülie, sorho theja pie u vie chülie. Kijü nu se morokesuo, kishükinyi rei lievi, kecükekrie, kezie kemenei hako ha rei lievi. Kijü nu se morokesuo theja hako rei pie uko vie chülie. Kekhrie theja, puo krü puo nuo donu, thenu thepfu donu, siezedzürie donu, khrietho khriechü donu, hamhie di Kepenuopfü theja puorhi kekrei kekreikecü kekra vor di uko tso ba. Mu Niepuu theja mu kethezie khakeshü kemedzü shü liro, thejako mesikuo batakezha, mu kethezie khakeshü hateikhie medzakuo batakezha rei nguliete we. Spurgeon-e hakecü la puo diepu puo nu pukeshü, themia kethezie khakeshü hau we zhakuo tuo le ikecü puo pu. Kekreilamonyü, kijü nu kelhou ki zo shierei, Niepuu thejako vor u tso ba zo, mu we kethezie khashü khapie Niepuu tsü morosuo. Derei, kenuo kelhou nu we, Niepuu thejako vor u tso ba zo, mu blessings hako vor u tso ba zo, derei kenuo kelhou nu zo shierei, kethezie se di lhou ba zotuo kecü hauha ngulie. Sikecü la Spurgeon we pukeshü, kethezie hauha teigei kelhou nu rei, kethezie khakeshü hau se di lhou ba zotuo. Mu sita liro, uko kethezie kha di, khashü di Niepuu rüsuokecü hau meyie kuota mo me ikecü puo ketsokeshü ngulie. N pa kechü, mia 10 hako geinu mhapuo u petha lakeshü kekrei puo liro, uko Jisu vorkezhü dze sishüte, mu uko rei vo di puo khie puo chakhie tha di nu, kepetse nu tha di nu, Jisu ki shikhu di Jisu bu uko chü kemeneshücie idi pu bakecü ketholeshü nu ngulie. Uko kedipuo Kepenuopfü ki kecha chüya shikecü ketholeshü nu thupie zhü mo. Derei uko phrükelie geinu siliekevi puo sü uko Jisu ki uko mezhie melo keba hauha ngulie. Jisu bu nu uko khruohishücie, uko chü kemeneshücie di Jisu ki cha keba ngulie. Mu leliekevi puo sü uko hanhie rübei zo kemo, kekrei teiki zo shierei, Kepenuopfü bu uko chü kemeneshücie, uko chü kesorhoshücie di chatuoyakezhamia nhiekecü lelievi. Mu uko kelhou geinu uko pethakeshü puo liro, kecha kechü themia kekra nyi, derei kethezie khakeshü themia tsata lievi zo le ha kecü rei nguliete. Bahurei Khristamia kechüko, uko mia pete kecha chüya, mu uko kecha kelakeshü, Kepenuopfü japie ukecü, methawatayakezha themia phreta zo. N pa kechü mia 10-ko geinu uko pethakeshü liro, Kepenuopfü uko kecha kelashüya, derei mia pete u kecha kelakeshü ngukelie ki zorei, kethezie se Niepuu mhodzü nu vorlie motaya le ha kecü u pethakeshü nguliete. Mia pete kethezie se Niepuu mhodzü nu vorlie motaya le ha idi nguliete. Kecha nu, Niepuu uko kecha rünyüshüya mu kethezie khakeshü tsa rei kuotayakezha ngulie. Kekrei puo liro, we chü morokesuo, chünukeshüko rei le pezha kuotayakezha rei ngulie we. Kehouki nu vor morosuo, kecha chü morosuo, kepele krotho nu kepekro morosuo, mhakhakeshü nu Niepuu zhapu chü morosuo, mission mhatho nu sünu vor morosuo idi nu uko hanu hota rhoya. Hako ha kekrüte ikecü nunu pu ba mo. Derei Niepuu lie hako chükezhü ki rei rituals puo mhieta, chü morosuokecü la mia u ketsekeshü la chüta di nu, kelhou nu, kethezie kelhou puo lhoulie mota, morei Niepuu peziekecü, hauha kemedzükeshü ki, kethezie kelhou tsa kuotayakezha tei rei nyite. Our thanksgivings due, kethezie khakeshü de, khashülie mo bate mo ki shi ikecü, u ketso mu ketso la bakecü ngulie we. N pa kechüko geinu mhapuo sa siliekevi puo sü, uko rei Jisu peleyakezhamia kecü lelievi. Kekreilamonyü uko rei Jisu gei uko kemerünyikecü la vor di puo pfhe ba mecie zo. Uko rei Jisu peleyakezha la vor di puo pfhe ba mu Jisu peleyakezha la puo die ze chükeshü ngulie. Jisue uko ki nieko tuo zievokuo ki voliecie idi pushü. Ukoe Jisu peleyakezha la, Jisu diepu pelekecü la tuo se zievokuo ki vo. Mu vokezhü ki cha nunu sorholieketa dze nguliete. Uko kepele la Niepuu thezie zhü zo. Derei mia thepfü kethezie khakeshü dze silie mo. Miapuo rübei kethezie se Niepuu mhodzü nu la vorkecü ngulie we. Pelekezhamia rei kra phita zo. Kepelemia kra kechü bata zo. Derei kethezie khakeshü themia tsako batakezha rei ngu laliete we. Kethezie kelhou lhou ro, kimhie di lhouya ga kecü, n pa kechü mia kerü dze thupie kezhü nunu mhatsa kro puo sa kepushünyü. Kethezie kelhou puo lhoutuo liro, hamhie yalie kecü, kezhütho nunu mhatsa puo kenie kepu sashünyü. Niepuu puo ze kemedzüshütuo liro, uko haki ha Niepuu ketho kro puo tupie ba, meho menuo leshü liro, Niepuu kenie rei kemhie ba mo kecü ngulietuo. Niepuu ketho hakoha kenie rei kemhie ba mo, sümhie di themia rei mia kenie rei kemhie ba mo. Artificial niepuu puotatuo liro, kemeda niepuu puotuo liro, kemhie tuo di chüwalie vi zo. Kethezie khapie Niepuu kecü, hanu uko mia do chü bi morei vi. Kekreilamonyü we Niepuu thezie kecü nu, puorhi kekrei kecü geinu khapie Niepuu tsülieyakezha la. Mia mhie tuo di khashü zo morei vi, uthuo u kru, uthuo u rhiu nunu, uthuo u meseu nunu kethezie pie Niepuu tsü morosuo. Miapuo raka lakh puo khashü shiro, no raka lakh puo khashü bi morosuo si mo. Miapuo mission lie nu pa di Niepuu thezie shü shie siro, nie mission lie sünu vo bi morei vi, mission lie kekrei puo nu volie vi, mha puorhi kekrei kecü puo nunu rei Niepuu thezielie vi ba zo kecü ngulie. Kemhie tuo morei vi, mu hau geinu siliekeviu sü, Niepuu kemhie tuoya mo kecü ki ze di themia rei kethezie khakeshü nu kemhie mo di khashülie vi zo. Mu miapuoe u mhie tuo mo di kethezie khashüta liro, sümia rei thita suokecü, sümia rei meleta suokecü rei u pethashü we. Kethezie khakeshü nu, u rübei rei zorei kethezie khapie Niepuu tsüliekevi ngulie. Mia kerü chü pevi sü, miapuo rübei la Jisu ki vor. Puo rübeita zo, de puo vor di kethezie khapie Niepuu tsülie. Hau geinu u pethakeshü sü, we u rübeita zorei, we Niepuu thezielie vi zokecü u petha lashü we. Mha kesuo chükecü ki we, mia kenie mia se mia di rei kepekrotaya. De Niepuu kethezie nu zozhü we, u rübei zorei chülie vi. Niepuu ze keperokecü nu we, u rübei zorei chülie vi ba we, sikecü la, kethezie kelhou we, u rübei zorei Niepuu thezie khie. U kepethamia, u krünuo u pethayakezha puo liro, u sieu dzü le di nu mha pepilie morosuo kecü puo puyakezha rükra ba. Derei, Niepuu kethezie nu we kezikreilie rei vi. U sieu dzü le phi la zo morei, tsie mu tsie kethezie pie Niepuu tsülie rei, kekrüta lhonhie ikecü le. Tsie mu tsie Niepuu kethezie khakeshü pie, va kenie Niepuu thezielieya shie ikecü divi puorei ba. "Those who give thanks to God immediately, at once, give praises to God twice" ikecü puorei pu bakecü rükra ba we. Kethezie tsie mu tsie khapie Niepuu tsülieyakezha pie, va kenie kethezie khapie Niepuu tsülieya shie ikecü rei thupie zhü we. Kethezie kelhou puo lhouta liro, u mhatho rei, u mhale rei, rüdi latayakezha rei ngulie. N pa kechüko mia kerü chü pevi sü, miapuo kethezie kelhou nu lhou lakelie ngushü. Uko bu zievoko ki vocie di Jisue uko ki pushü, cha nu vo zhü ru, uko kechüko menelieketa ngushüte. Mia thepfüko kirapuo vote sisi puo, derei miapuo Jisu ki la vo. Mu zievoko ki vocie di pushü, de cha la nunu viliete. Mia kro puo liro zievoko ki la vote mo kisi. Miapuo kenie, Jisu die ze tsi di nu zievoko ki vote mo kisi. Niepuu japie u tsüshüta liro, Kepenuopfü theja vor u tsota liro, chünu keshü, vonu keshü, cha la nunu rügei rei morosuo kecü tei vor u tsotaya. Kepelemia puo kelhou nu hauha si metsü ba rei vi. N pa kechü, mia kerü mhie di nu, miapuo mhie di nu, cha nu vo zhü ru, puo bu zievoko ki nu vo nu sü, derei cha nunu puo kechü meneliete. Tsie we puo mhicie kesa puo nyi late puo, puo bu chü morokesuo kekrei puo parakezha puoe sü siliete. Mu chükezhüthu kikecü puo te ga, la Jisu ki vor di nu, kethezie pie Kepenuopfü kecü, Jisu pezie lakecü, Kepenuopfü rüsuo lakecü hauha puo mhatho kezhatho late mu puo sü rügei la vor di nu sü chü lakelie ngulie we. U duty pie u pelekeshü, Niepuu theja vor u tsotaliro, tsüki puo ra kebau mo di kekreiu rei chürie morosuokecü tei rei nyidayakezha rei uko pethashü we. Kethezie kelhou lhoutaliro, thenu kerünuo kelhou rei partayakezha, mu Niepuu rüsuokecü hau pie kezha puo chütayakezha rei ngushüte. N pa kechü vikelieu, la Jisu ki vorkecü ki, zere cü di, nuke cü di nu, Jisu rüsuotakezha ngulie. Mu nuke cü di puo rüsuokelie hauha puo tha puo toutho puo nu cütakecü puoe puo mhodzü ki sita mecie zo. Nuke cü di Jisu phi nu zhükelie hauha puo la puo tha puo touthotakezha puoe si di leta mecie zo. Kethezie kelhou puo lhouta, Kepenuopfü u kekhrie hauha si toutaliro, u chü kerünuolietaya, mu Niepuu kerüsuo nu u khashütayakezha ngulie. Kethezie kelhou puo lhoutaliro, mia pejo motayakezha rei nguliete. Jisue la vorkecü ki, a mia 10 chü pevishü mo me, thepfüko kite ga idi ketso. Derei la puo ki kevor we Jisu die kela mo. Uko kepetso die, morei uko vor motakecü uko kepetso die, puorei pu mo zokecü Ketholeshü nu ngulie. Thedze leshü, Ketholeshü dze thuyakezhako liro, die hauha va cha di nu hamhiekecü puo pushü. Puo Jisu die kela nyü mokecü la hauha pu mote izo mo nhie idi pu. Derei, puoe Kepenuopfü rüsuokecü, Jisu puo khrieshüketa, mu Kepenuopfü theja vor di puo chükelie ze di nu, hakoha pie kezhatho chütakecü la, mia pejoketuo mhale puorei puo gei vor mote, Niepuu rüsuokecü sie, Niepuu peziekecü sie, puo kekreimia tha meleketuo mhale puo gei vor mota zo mecie, idi Ketholeshü dze va chayakezhako die hakecü puorei thupie zhü di ngulie. Kethezie kelhou puo lhoutaliro, mia mele motaya, mia tha motaya, mia pejo motayakezha rei ngulie we. Kethezie kelhou puo lhoulieliro, theja rükrükecü, theja rei u ki vortayakezha rei ngushüte. Mia 10 chü pevi chü, mia puo Jisu ki la vor. Mu Kepenuopfü theja, Jisu japie uko ketsü liro, kedipuo mhie di japie uko tsüshü ga, chü kemenelie kevi theja pie uko tsüshü. N pa chü ba ru, leprosy hauha uko gei ba ru, uko bu uko kechü so geinu, menelie kevi theja pie uko tsüshü. Mia puo kethezie se di Niepuu mhodzü nu la vor, kekrei thepfüko we Jisu diepu hau si mote. Jisu kedipuo pu sashü ga, n kepele thuo n chü pevi tsishüte ho, n kepele thuo n kelashüte ho, ikecü die ngulie. Your faith has made you whole. Whole, W-H-O-L-E. Die hauha liro, Romiako thuthe 10 khuso 9 nu die hauha sekecü rei ngulietuo. Sozo idi Greek mia die nu puyakezha rei ngulie. Mu sozo puo keca hau liro saved, morei saved, kelalieketa. Salvation hauha ze kemhie batakezha ngulie. Puo kepele geinu kelakelie ngulieketa. Pukeshü kemhie di, mia thepfüko liro kesorho theja, n pa kechü hau geinu sorholiete. Derei mia puo kethezie se di, Jisu pfhü la kevor hau liro, kelakelie rei pie puo vie chülietakecü ngulie. Thela nu, kelakelie dze kedzütho nu, hoyie sa pushü di puo thela chüwatuo. Kelakelie dze kepu vo liro, n pa kechü hakoha dze geinu u petha sashüliekevi ca puo kenie liro hamhie di ngulie. Kelakelie liro, tsie mu cie rei ngulieya zo le ha. It's immediate. Tsie mu cie rei pie u vie chülie vi zo le ha, Jisu pelelieta liro, ikecü puo ngulie. Jisu pelelie liro, tsie mu cie, kelakelie pie u vie chülietayakezha nguliete. Kelakelie hau liro kedipuo ta ga, n pa kechüko dze hau geinu silaliekevi puo liro, kelakelie liro, it's something we can know. Siliekevi mhatho puotakezha ngushüte. N pa kechü nuke cü di nu, Jisu rüsuo. Puoe Kepenuopfü puo chü pevishütakezha, japie puo tsüshütakezha, mu puo bu nu vi sorholieketa hauha si tuokecü la puoe vorte, puo kepele hau se di nu Jisu pfhü la vorte. Süla Jisue puo ki pukeshü liro, n kepele la nunu no sorholiete ho, n kepele la nunu no kelakelie nguliete ho ikecü puo ki pukeshü ngulie we. Siliekevi, leliekevi theja puo kecü rei ngulie. Tsa süu liro, kelakelie pie u vie chülieta liro, kejovakelie rübei mota kezha rei ba. Thakie yopuo rhei nu kepushü nyü ho, mha bu puo ba sidi u dzie selie di nu u theja chülie. Si chülie liro, kelakelie pie u vie chülieketa ki ze di nu, a kejovaliete ha ikecü pie u vie chü di u neilie. Lalie keseshü ru puo sa bakecü ngu lalie. Chü la pa ru, a kejovakeshü rübei zo mo di, a bu themia kesa puo chüliekevi, nu le kesa puo se di lhouliekevi theja rei vor a tsote ha ikecü ngu lalie. Lalie kese di se la pa shü ru, kukelie kelhou rei a gei vorte ha ikecü sü ngu lalie. Lalie keseshü ru, se la pa ru, kelakelie pie a vie chükelie hau nu, kecha keku rei a gei vorte ha kecü sürei sikecü salie. Lalie keseshü di la pa ru, kekhrie a gei chükuote ha, a gei vorkuote ha, mu a bu rei sü se mia khrieshüliekevi theja a gei nyikuote ha idi nu ngu lakelie. Kelakelie pie u vie chülieta liro, kethezie kelhou puo se di Niepuu gei lhouta liro, kejovakelie rübei mo. Derei mha kekrei kekra, Niepuu theja kekrei kekra sa pie u ba sütayakezha ngulie. Le kese mu se la par mu puo sa ba, kese lalie mu se la par sü puo sa ba di nu, Niepuu theja hamhie di u chathatayakezha ngulie we. Thela nu, uko pa kechüko dze hau geinu siliete. Kethezie khakeshü tsatayakezha themia kelhou nu ngushüte we, mu hauha ketho puo ta zo. Uko rhie chü di nu, kethezie pie Niepuu tsüketuo, shierkhru hau bu ketou balieketuo, sikecü monyü kethezieu bu krakuolieketuo, dorhü chüsa khe, Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Uko kepethau pezie we. Uko cie thela nu pete keze mechü kecha chülietuo. Niepuu lietho geinu, ciezü, Ukepenuopfü we mha kekra se vor di uko rüchüshü mu uko puo die tsüko rünyüshü di die tsüko geinu, mha kekra lekeba Niepuu we se uko rüchükeba pele we. Süla uko cie teiu nu keze di rünuo Kepenuopfü mhodzü nu phi nu cü di puo thezie shükelie chülie di kehou bu tsikelie chülie we. He, tei pesotho ikeba kemesa kerhei puo Jihova, n pezie n za tshe. No n thuo ciezü bavüdo hau zo shierei khalapie hieko tsüshü. Hieko mia puopuo kecü rei nu chü penyü lashü. Mhasi khapie hieko tsü, hieko rüguo ze vor di, hieko bu keze ler di, n kerüsuo ki khro nu Niepuu Jihova, keze krotho puo chü di n rüsuolie, Niepuu siro no hieko, o Niepuu Jihova, vo n rüsuokelie hazi di, japie hieko tsüshü, n kituo n lietho kinu Niepuu no, n nounyüko n die puoma kesuo kerüle, Niepuu mharhüko no se vor hieko, pesi pengushüte, hieko bu Niepuu Jihova, rünyüliete, siliete, hieko bu hieko nu chü kemesapie, a Niepuu Jihova, n die puoma kere tsüko sü, mhasi kesuo kerüle tsüko pie hieko nu chü selie di, Niepuu thepfu di, tuo la ba, Niepuu Jihova, lhoushüliekevi, n zapu chüshüliekevi, n kekhrie ngukemezhieko la n thezie di, kethezie kelhou puo lhou di Niepuu Jihova, n za chü kemeyie shüliekevi, no hieko khruohi lashücie, no hieko chatha lashücie, hieko thachü mu Niepuu Jihova, no n kemesa ruopfü bu nu Niepuu Jihova, hieko mia puopuo kecü khruohi lashü, chatha lashü, a Niepuu Jihova, hidi hieko ciezü, hanunu kekho ketse la, hie cha kekreikecü, kikru kekreikecü nu vota zo shierei, n kekhrie dzieu bu, hieko mia puopuo kecü, rükhie rüguo ze tuoliecie di, mha hako pete, a rhalieketa, Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.